নামরিল হজক বিচারেয়া। নামরিল হজক বিচারেয়া, এই য়ারিহান মি ইকরেইলুতা তেজপুরে থাইতে, মোর সরকারি কোয়ার্টার্সগত, জুলাইর 6 তারিখে 2006 ইংরেজিত। এপেইত য়ারি এহানাত কিহান দেহুয়ানি মনাসু, উহান ইলতাই এবাকার যুগ এহানর মাঝে লোকবিশ্বাস বারো বিজ্ঞানর বিশ্বাস, scientific beliefs and folk beliefs, দুইতার যে সংঘাতহান আসে, আমার সমাজহানাত কিসাদে চলেসে, অন্য সমাজেও। এবাকা লোকবিশ্বাসর ফামহান কুরাং? What's the coordinate of folk beliefs? What's the role played by folk beliefs in the world of science today, 21st century? উহানেই মোর, মানে, গল্প এহানর মূল কথাহান, নামরিল হজক বিচারেয়া। তিনজোড়া পথে শঙ্খলেইমা। বেলি হমানির পরহান। জিরানিয়া গাঙর তিনজোড়া পথগ। গুরুর পারাহানর গজে বাগা দাঁতসুরি নিকালিয়া আহিয়া নঙেসে 7 বছরর বাবাশৌ। কাদাত কাকালিত আত দিয়া নাতিয়করে ডান্ডি করিরি শঙ্খলেইমা। হবা করে দাঁতসুরি নিকালে আহিয়া থাক, মনে মনে মাত, ববেই ও ববেই, মোরে তোর হবা দাঁত উগি চালাক করে দে। নাতিয়করে মাতে মাতে তেয়ৌ দিনহানাদে চেয়া একই নইয়া হমা দিল। পথগত তানুর চারিবেদে উবা অসি বাবাশৌর লগর উতা ফঙেদে আহানি নুয়ারিয়া চরে চরেদে খুক খুক করিয়া আহিতারা। ববাকরে আকফির বারো লগর শৌতারে আকফির চেয়া বাবাশৌ লাজপা লাজপি করিয়া আহিল। তা লাজ পারতা তার গারিগত ফুতি নেই উহানরকা নাগই। ববাকর কথাই লইয়া চালাক করে তার বাগেসে দাঁতগি উঠক বুলিয়া হাবির মুঙে তিনজোড়া পথগত গুরুর পারাহানর গজে আহেরহানরকা। অবায়ু, হবা করে দাঁতগি নিকালে আহিংতে না বুলিয়া অটগি চিপিয়া হে আহের, দাঁত বাগুরা, দাঁতগি নিকালিয়া মাত, ববেই ও ববেই। শঙ্খলেইমা জিরানিয়া গাঙর হাবিত্ত আর্য বুড়িগ, বয়স 80 বছর সকসেগাগ। এবাকাও লাঠিগ না দরিয়া ঠিক দিয়া আটেরি। আন্দির গাঠি বরণহান, থত গারিগ। হাক্তা কাহানাত পিদেসিলি বরি কানর ফুলগিয়ে লাম লাম করেসে কানহানি, কানহানাত এবাকা দলাতেরা ফুলগি। তেইর নিরালে, গালে, আহির দিয় পটে লেহা নেই খাঁচ। মেইথং উহান যেমন জীবনর মানচিত্র আগ। খাঁচহান লেহে নানান অভিজ্ঞতা, জ্ঞান। মাহি মন্ত্র বারো দৌ দুকর হাবি জ্ঞানল পালসেগ শঙ্খলেইমা। লামর দৌ হমাদেনা, আপাবপা ডাহানি, উসিল সিলকরানি, পাহাংপার লিচেতর চাপাল, চাপকুলির বুনিয়া জারার চাপাল, এতা হাবি নিয়ম নীতি হারপাসে আকখুলি গুণবতী বুড়িগ। গাঙ এহানর আগগয়ৌ তেইরাংত জ্ঞান এতা না সিলকরলা। ইমে জিলক তারালেইমাই সিচ্ছিল খানিমানি সিলকরানি অকরেসেতা। এতা ঠাসা করেকুরা মানু গাঙ এহানাত কমইলা, ঠিসালাই করিয়া তেইরে আহেকুরাই বপইলা। তেইর জরম পুতক কার্তিকসেনাও আজিকালি এতা নাকরানি অকরল। ইমে বহক এগ আনানির পিছেদেত্ত তেইর তামফাগ পারা পুতক এগ তঙাল অইলতা। আজি তেই দেসিলি জরি উগ সদাই পিদিয়া থাইলইস, বহক উগ চুম্পতগত আহিলইস। তেইর তাও কি দোষ? ইমে মদনচান মাস্টর উগই তানুর মুরগি খাদিলতা। গাঙ এহানর মানু এতার মুরৌ। ঔতাও শঙ্খলেইমাই আগেকার বুজন গিরিগিথারাংত পাসে জ্ঞান এতা, নিয়ম নীতি এতা চেত করে দরিয়া থসে। তেইর তাও আর কইদিন? জানির দিনহান আহিল। ববেইরে একই নইয়া হমা দেয়া তেই আতর তারাহানিল চুল মাঠিল। তেইর চুলসেটু কাপক পারা, যেমন সংসারর মায়া, মোহ, ভোগ, বিলাস, হাবির রং পুছিয়া ঙক্ষি অইয়া জরমর দিনহান বাসেয়া আসে ফিরালহান। তানজা উগত মদনচান সাইকেলহাত চড়িয়া উপেইত ফৌইলহা, সাইকেলহাত্ত লামিল। তার উরনে খাদির পাঞ্জাবি আহান, পিন্দনে জিন প্যান্ট আহান, পাঞ্জাবিহানর আতহানি কুচ করেসে। পুলেই কেসু, মেইথংহান বুজে বেপরুয়া পাতল দাড়ি। মদনচান বাবাশৌ বারো তার জেঠি বনক ইমাশৌরে গরে বাগাদের অজাগ। বিজ্ঞান বারো অঙ্ক। BSc পাস করিয়াও চাকরি নাপাসেহানতে ইমে গাঙর গরে গরে শৌ বাগাদিয়া চলের। কিয়া? হবাইয়াও চলের। আমার রাজ্য সরকারর চাকরি নিকলতই নিকলতই বুলিয়া বাসেয়া থাইতে চাকরির বয়সহানৌ লিতইল। গেলগা মারে বিয়াও করল, মুঙর গাঙর শেফালিগারে। গুরুর পারাহানর গজে নঙেসে বাবাশৌরে চেয়া মদনচানে বেগাদে মুকসি আহান দিল। আবো, কিতা কররিতা থাং? অজাগরে দেহানিয়ে বাবাশৌ উঠিল। তা লাজ পেয়া ববাকর পিঠিহানাত খাংচেতহান দরিয়া লুকেইলগা। মুঙর বাগা দাঁতগি গজর অটগিল গুরল। বাকি শৌতাতে উপেইত্ত দাব দিলা হে। না হে, এরে বাবাশৌর দাঁত এগি এবুজু না উঠিলহানতে ববেইরে ডাহে ডাহে মাগুরিতা নাও। বাসা, ববেই গিরকরতা কইগ দাঁত আসেগ? 32গো, না রাখু নিয়াম। কিয়া? গাঙে হানৌ সৌয়ে তার গায় এসাদে তার হবা দাঁতগি মাগে মাগে ববেই বুলুরি দৌ করে তে চানাপ্পা টুন্ডা অকরে দিলে নাই। তরতাও অকরলে তা বারো। ঔতাও গুরু নাইয়া, গুরুজনর পারাদে চেয়া মাগলে হবা অইলইস। হান্তে বাবা সৌরতা গুরুর দাঁত উঠিয়া সেই কূপ অকরানি অকরলেতে, বাবা সৌ আর উপায় না থাইল, লাসানে গরেদে দাব দিল। ঔ লগায়ের গিরক, পাথারি উড়ে থাইতে খংকাকলেই লাগিয়া মরণ ফাঙসিলে গো না। মিহে রে তিন জোড়া পতে গো চাপালাহান বারো চেং মাছ আগরাং উসিল চিল করে দেছিল, আর হে আজি মানুগই আটরতা নাই। বিজ্ঞানর মেয়েক ঔতা তাম করে বেলিয়া চানাপ্পা শঙ্খলেইমাই মদন চানরে গুজরে গুজরে গরে দেয়া লইলি। কানহানর দলাতর ফুলগির দুলনহানে বাগেইল, তেই নিয়াম নুঙেই নাছে। মদন চানে তেইরে চেয়া আহে আহে বারো সাইকেলহানাত কাইল। ইয়ারির জগতে শঙ্খলেইমা। সেন্দাত শঙ্খলেইমা দৌ হমা দিয়া জিলক তারালেইমার তুলো ইয়ারি পরি দিয়া মাংকলে বহেছে। বহক গৌরীয়ে তানুরে চাহা দিল। চাহা চিটাত আকচুম দিয়া শঙ্খলেইমাই বহকরে বাখান করল। না তারালেইমা, তোর বইজি রাধানিতে জানে তা না? আমার গরর চাহাই আলাদা। ঔহানে বারার গরে চাহা ফুটি বুললে। তেই মেইথংহান বারাদে বুলেয়া থতাহান কুচ করল। গৌরীয়ে তারালেইমারে চেয়া মুকসিহান দিয়া কিত্তাও না মাতিয়া গরর ভিতরে হমেইলিগা। হারপাসে নাই, হৌরিয়কর দস্তুরহান, চাহা চিটা না লমসে পেয়া বাখান। লমইব তাই, তেইর হৌ ইয়ারি তাত পরব গা তাই। গালিতেও সাং নাই তেইগো। বুড়িগর নিত্যিকার মারাক নেই গালি না, গারিত না লাগিলে লমইল। মিহুলগো যিবগো তাই বারো পানি সানি। চাহা চিটা লম করিয়া শঙ্খলেইমাই সেংসেঙর খেরিগো বারাদে থইল। তারালেইমাই কাঞ্চনপুরী নারিকলর 250 আগত হজক আকরে লাগেয়া মালকরে দিল। তারালেইমা শঙ্খলেইমার আক্খুলি জিলকগো। গাঙে বিয়া দেছিগো। সুরাকহান পেইলেই মালকর কাদাত চেপইয়া মাহি মন্ত্র বারো নিয়ম নীতির জ্ঞান এতা হিকিরিগাগো। মালকর বিদ্যাহান লেমেদে কিয়া মাঙইত? তেই ছাড়া মালকর জ্ঞান এতা আর থকুরা আছিতা? বেয়ক জেঠা ঔতা চানাপ্পাতির বৈজকর খৌ অইল। দৌদুক এতা তাও না করানিও করল। তেই মালকরাং আং করল, ইমা, মণিগো শাক্তি হপনহান দেহে রাতি খাং লাগে লাগে উঠের তা। তার বুড়া বাই বাহা সোপার পিঠিত আই আহিগি পাক দিয়া তারে চেয়া বাসেয়া থারনি। হজক আরে আকচুম দিয়া শঙ্খলেইমাই মাতল। ও না, পিতৃপক্ষহান বিত্তা অইলে আরো বপাকে দেহেরতা। আপা বপা লামিয়া লনি অকল্লা নাই। আহিগো আতহানলো পুছিয়া শঙ্খলেইমাই বিধানহান দিল। পিতৃপক্ষত দৌরাং সিকদাহান দিস, বুজন ওই মনেইল আচা আদা কথা পারিলতা বরা দিস। রাতি সৌগো ঘুমজিত অইয়া উপেই, মণিগো, তি মোর গর্ভত থাক, মোর গর্ভত থাক, মোর গর্ভত থাক, বুলিয়া তিন ক্রুম সল করিয়া তার গারিগো হাবি মাঠিয়া দিস। বারো গরগো হুরতে তুপয়া পরের হরণীর আগা ঔতাগো হিয়রগোদে থ দিস, লমইল। শঙ্খলেইমা, শঙ্খলেইমা, ও শঙ্খলেইমা! কাদার গরেত্তো তেইরে বুড়ি আগই ডাকল। আদারগত ডাহেকুরিগরে না দেখলেও, নারগত চিনিয়া তেই খুম করল। হবইজি, খোলাক পালকির মরার গরে আহের কালি আপা বপা ডাহানির কা তোরে বার্তন দেছিউনি, খানি ঙালয়া যানার কা মরাং মাতলা। যিতউগা বইজি। তেইরে হবা করে খুম করিয়া, এগদে বারো তারালেইমারে মাতল। বাই, মোর নৌরলহান খুলিগই, নিংকোহানাত জেঠ অইলি বুলিয়া বুড়া সায়া ডাহিরি নমুনাহানতে। তারালেইমারে চেয়া বারো মাতল। কাদার গরর কামারা দাদাই বুড়াকালে আনে বেললো আরো বইজি বুলুরিতা, নাইলে তোর দাদা বারে দরিয়া উবানি অকরল উপেইত কইনাগো অইয়া আহিলিগো। আর পাছত কামারা দাদার 3 নম্বর গিথানকগো না। ইমা, আগে যেতে গিথানি মামিয়ে নাং দরিয়া ডাকলেও না সৌ অসিলে, আরো হারৌ অসিলে, এবাকাতে কিয়া সৌ অরিতা? না সৌ অইয়াতে, নাংহান না দরিয়া কার্তিক সেনার মালক, নাইলে তারালেইমার মালক বুলিয়াও ডাকেনে। যেমন সংসারর মায়া, মোহ, ভোগ, বিলাস, হাবি রং পুছিয়া, মালকে জিলকরাং আপাও পারাহানির বিধানহান দিনহান বাসেয়া আছে ফিরাল। সরাতরা একার রাতি থোর বর তাঞ্জাউর মজন চান। ইরা তাংখা হাত থান তুলসী পুঙে দিয়া। এফির জিলকে মেতেই পাসে হপনর বারোহানাত ইয়ারি, বারোহানর ইয়ারিত পড়তইগা বুলতে বুলতে তারালেইমাই আং করল। ইমা, তোর হপনর বারোহান কুনদিন বাগেইতেইগো? শঙ্খলেইমা ইম্পানি ইয়া হজক পিয়া থাইলি। মি ছাড়া তোর জ্ঞান এতা সিল করেকুরা আগৌ নেই, না তোর বহকে সিল করতই থাং, মোরে বাগেইতৌ হিন পাউরিতাতে। হেরা, তোরে হে হপনর বারোহান দিতু নাই, আর কারেতে দিতু? আপ্পানেও সময় আইলে বারো তেই হজকারিত মেক্ষু দিল। জিলকেও এমাটিক লগ ধরেসে তাঙো হপনর বারহান তেইরে না বাগেইবি। শঙ্খলেইমাই হপনর বারহান পাসে থাংচাই থাসিয়ে তিলর দিনহান, ঔ বারহান টেঙারাত্ত নিংসাহানাত উহুলিয়া, উহান লয়া লয়া তেই নাঙহান ফরদের নাই। ইমা, তি দৌ অইলে ঔ গিথানক মিউ সাদে দিন খেল নাচিয়া জিতৌগা নাগই। জানির সময়হান আহিলে আপ্পানেও গারিগই জানেইতৈ। তোমারে আবিরে ডাক দিত, ঔ বাকা তোর কানে কানে বারহান বাগেইতৌ। এগো ইমে সিমে গারিগো নাগই, বাবাই মন্ত্রলো সেংকরে দেসে গারিগো। হারপেইস, মরণহান চেৎকরে গাঠি দিয়া থনার মাহিহান হিকেসু জেলাও। বাতর বারার আঙুলিগো বিঙর বারার আঙুলিগোলো চেৎকরে গাঠি দিয়া দরিয়া আহিথম পাক দিয়া তেই জিলকরে চেইল। তারালেইমাই মালকর পিঙালা আহিথমে যে চেয়া ডর পেইল। তেইর ইমাগো হুত্তুমে ডর পেইলগো। মরণহান পেয়া গাঠি দিয়া থনি পারিরিগো। ইমা, তোর গারিগো, মোর গারিগো সেংকরে দেবে নাই। তারালেইমাই মালকরে হেইচা করল। তাঞ্জাউত মদনচান শৌগিরে বাগাদেনাত আহিল। উঠানে সাইকেলহান উবা করিয়া মাংকলে কায়া শঙ্খলেইমা বারো তারালেইমারে দেহিয়া মাতল, ও তারালেইমা, হপনর বারহান পেইলেগো আহিল রে। শঙ্খলেইমাই তার বেদে নাচে হজকারিদে মেক্ষু দিল। তারালেইমাই মাতল, মদনচান, তি ইমারে লকিয়া পানার কথা। তোর জেরতাকর সান্নিপাতিকহান ডাক্তরে আল করানি পারেসিলাগো? তোর বিজ্ঞানহানে পারেসিলগো? ইমার হপনর বারর জরিগই আল করেসিল নাই, পাউরর তা? ও হবা আসে, বারহান পেইলে বাগেইস কো, মিউ জরিয়াগোলো নিমগা দা। আহা হে, তা ঘরর ভিতরে হমিলগা। ইমা, এগই লেরিক বাগাদুরি বুলিয়া শৌগিরে লম করে দিল। দাদার মুরগো বুলা দিল। এগই নাগই, উরে তোর বইসকো ওই মূল মূর্খরিগো। মাকুর মাংপা উতা খইয়া তোর বেয়করে বুলেইয়া থসেতা। নাইলে মোর পুতক পারা তা আসিতা গাঙর ডাঙর অইলতা পেয়া থাংচাই থাসিয়ে তিলর রাতি মি থম্বইয়ালো নাওবা দিলে দুয়াত না লিকুলিলগো। নিত্যি রাতি মি হিকাদেসু মন্ত্র গারিগত বাদ দিয়া গুমজিলগাগো। যেগদে সালইতে ইমা মি দিলইতো, কইতে মণিগো? মণিগো টিভিগোর মুঙেত্ত এলো নুয়ারিয়া মালকর কাদাত উবা অইলহা। ববাকে তারকা থসিলি মজা পঙিতলগো তার আতে দিয়া চুমা দিল। তানু ঘরে জানারকা উঠানে লামলা। বাসি বাসি, তিরি সেন্দাহান, তিথিহানৌ হবা নাসে, দৌ আলা ডঙর ঘর কাদার আলো ঠানলা লইয়া জিতেগা, পারঘর তিরাজারি গিরকগই, মাতে পারিলা নসে দা, সগুই শক্তি হপন দেহের দা। শঙ্খলেইমাই হৈরৌর আঠি কতগো, তিরার আঠি কতগো বারো হরণীর আগাগো সলকরিয়া তেইর পুরানা আঙালুরির তেনা আকেহানলো তারালেইমার বারো মণিগোর পাম্পলগত বাদে দিল। ঘরে জিতেগা হবা নেই দৌয়ে না দরবাতা বুলিয়া। তারালেইমা বারো মণিগো আর ডর ভয় নেইয়া ঘরেদে গেলাগা। শঙ্খলেইমাই বারো হজকারিত মনহান দিল। মদনচানে বাবাশৌ বারো ইমাশৌরে লেরিক বাগা দিয়া তানুর কুঠাগত বহেসে। পইলাই তা বাবাশৌরে পানিবৃত্ত বাগাদেনা অকরল। গাং, ঘাট, খং, বিল আদির পানি এতা বাষ্প ইয়া দিনহানাত কারগা। কিয়া কারগা তা? তপ্তা ইলে বৌহান ইয়াং অর, ইয়াং বৌহান গজে কার, গজে ইং অইলে বাষ্প উতা ধুলির কণা ইয়ম করিয়া অর পানির কণা, পানির কণা পুলইয়া অর মেঘালা, মেঘালাত্ত পরের বরণ। অজা, বরণর আগে দিন গুজুরের উহানতে কিহান? বাবাশৌয়ে আঙকরল। উহানতে কণা উতা ঘষা খেয়া চার্জ অরতা। উল্টা চার্জ উতা কাদাকাদি অইলে বিদ্যুৎ। বাবাশৌ উপনি নুয়ারিয়া আহিথম কুচ করল। কুচ আহিথমলো বনকরে আকফির চেয়া বারো অজাগোর বেদে চেইল। বাবাশৌর পিসেদে ইমাশৌরে বাগাদেনা অকরল মদনচান। আজি তেইরে চন্দ্রগ্রহণ কিয়া অরতা উহান বাগা দিল। পৃথিবী এহানর ছেয়াগো জোনাকহানাত পড়িয়া কিসাদে চন্দ্রগ্রহণ অর এহান মদনচানে চেহানাত আকিয়া তেইরে বুঝা দিল। তেইও বুঝল। বনকরে অজাগই বাগা দিল চন্দ্রগ্রহণর পাঠহান হুনিয়াও, আকেসি চেহান চেয়াও বাবাশৌয়ে উপনি নুয়ারল কিয়া জোনাকে গরন দরের। তাহার পানি মনিল, তা এরিল। তার পাঠ নাগইহান থকইয়া তা হুনানিও না মনিল। তার লেরিকহানাত আসে ছবিহানাত, মেঘালাত্ত পরের বরণর পানি পাহিয়া যারগা গাঠানাত, তা মাছ আগই কেরবঙাগই আকানিত মেক্ষু দিল। অজা, উতা অইলেতে জোনাকহানাত হামেশা কালা কালা করে দেহিয়ার উতাতে কিতা? ইমাশৌয়ে আঙকরল। উতারে জোনাকর কলঙ্ক বুলতারা। জোনাকহানাতৌ আসে টেঙারা বারো গাত। ঔ গাত বারো টেঙারার ছেয়া কিতা উতা কালা করে দেহিয়ার তা। ইমাশৌয়ে মনহানাত খানি কক পেইল। তেইর মুরগো নঙিল। জোনাকহানর সাদানে সাতহান মালইয়া আহিরি, জোনাকহানর সাদানে ডাক ডাক করিয়া আহিরি বুলিয়া তেইরে যেগয়েও পান্তাম না দিতারা, ঔ জোনাকহানাতৌ কলঙ্ক। এমাটিক কঙালা নৌ নৌ করের বানাপেইল জোনাকহানা, জোনাকহানৌ গাত গাত, তেই হজম করানি খানি হিন পেইল। শৌগিরে বাগা দিয়া লম করিয়া ছুটি দিয়া মদনচান টিভিগত খবর হুনানিরকা কার্তিকসেনা বারো গৌরীর লগে বহিলগা। শৌগি ববাকর কাদাত গেলাগা ইয়ারি হুনানিত। বুড়িমা, আজিতে অজাই বরণ কিসাদে অর উতা বাগা দিলতে। বুড়িমা, বরণর আগে কিয়া দিন গুজুরের তা? বুড়িমা, বরণর য়ারিহান দেনে। নাতি নাতলরে, বিজ্ঞানর লেরিক য়ারিহান গেলগা, একরো আমার য়ারি। বুড়িমা, বরণর য়ারিহান দেনে। নাতি নাতলরে পেইলে শঙ্খলেইমা নিয়াম হারৌ অইরি। আগেতে য়ারি হুনানিরকা ইমে তেইর লগে দিনে রাতিয়ে চেপো চেপো থাইলাতা। আজিকালিতে লেরিক চানা বারো টিভি চানা উহানলই নিয়াম থাইতারা। উতাউ সুরাকহান পেইলে ইমে ববাকর উরহানাত মেত্তমকার কা তেইর কাদাত চেপইতারা উহানৌ বালা। তেই য়ারিহান অকরল। এসাদে সাদেতেই হাকতা কাহানা দিন এহান মাটিহানর চানাপ্পা কাদাত আসিলগো না। দিনহানরে আমার আপাবপায় দৌরাজা বুললা। দিনহানর তলে গাঙ আহান আসিলতা। গাঙ উহানর শৌয়ে দিনহানর তেরা উতার হাদিত লুকালুকি খেললাগো। লিকলিকা জোনাকহানাত বইয়া য়ারি হুনলাগো। বুড়া বুড়ি উতা জারর পরে বেলিহান বেরি দিয়া আত হেদে হেদে দৌরাজার লগে য়ারি পরি দিয়া বহিলাগো। আকদিনতে গাঙ উহানর জেলা আগো গরর গিরকগর তুলো কৌলি লাগিয়া সৌসেতা। সৌঅয়া উঠানে রুকর গাহালি আগত দীঘল সুক আগলো দান দুহিরিতা। গাহালিগত দান বরিয়া সুকগো গজেদে তুলিয়া দিল পার উতা উঠানহান পেয়া নিক্করিয়া খাং করল। হগদে বুলতে পারহান লেহে সুকগো ডক ডক করে দিনহানাত থেঙইলগা। দিন উহান দুহানিহানে আকে কেয়া খানি গজেদে কাইলগা। জেলা উগই সৌঅনিহানে দিনহানর লাংলাহান না দেখল। তার কেকানিহানৌ না হুনল। আরাকৌ সৌঅইয়া জবর জবর করে পার দেনা অকরল। দিনহানে আকতাউ না মাতিয়া, পারহান লেহে খানি খানি করে গজে কাইতে কাইতে আর জারে নুয়ারিয়া আকুবালা গজে কা পড়িলগা। দৌরাজা গিরক জবর সৌঅইল। তা সৌঅনিহানে বেলার নিংসার ধুমা উতা গটা গটা অইয়া বুলানি অকরল। সৌঅনিহানে আকয়া দিনহান গুজরানি অকরল। তার আহিগি জিলকানি অকরল। গুজরনহান লেহে মাটিহান চিলা চিলা অইব মাটিক নিক্করানি অকরল। গাঙর মানু উতা পরলয়হান অইলে বুলিয়া হাবি দিনহানর তলে পুলইলাহা। জেলা উগরে জুত করে গালেইলা। হাবিহানে দিনহানরে হমা দিয়া দীঘল অইয়া পড়িয়া মাগলা, হে দৌরাজা গিরক, না সৌ এনে, খানি তাপথা অদে, আমার গিথানক আগই হার নাপেয়া লাল কাম আহান করে বেলাসে, তেইরে ক্ষমা করে দে, তাপথা অদে, বারো আয়, তলে লামিয়া আয়, আর না করতাঙাই, হে দৌরাজা গিরক। দিনহান খানি চামইল, দৌ জিলকানিহান কমইল। তা তলেদে চেয়া মাতল, হে মোর গাঙর মানু, মি হুদ্দা গজেদে কানাহে জানুতা, তলেদে লামানি মি না জানু এ, মি আর তলে লামানি নুয়ারতৌ, তুমার কাদাত আর আহানি নুয়ারতৌ, তুমার তুলো বইয়া য়ারি দেনা নুয়ারতৌ। দিনহানর কথাহান হুনিয়া গাঙর বুজন কনাক হাবিয়ে লৌ মেলে মেলে কাদানি অকরলা। দিনহানর তেরার হাদিত লুকালুকি খেললা, জোনাকহানাত বইয়া য়ারি হুনলা, তার হাবিত্ত বানার গাঙর শৌ উতা আর টিংডে টিংডে লৌ মেলে মেলে কাদতারা উহান দেহিয়া, দিনহানৌ আর জারে নুয়ারিয়া, আহির পানি বেলা বেলা জুরি জুরি কাদানি অকরল। তার আহির পানিয়ে গাঙহানর লপুক পাহানি অকরল। গটা বুলেসিল তার সৌঅনির নিংসার ধুমা উতা পাতলনি অকরল। এবাকাউ আর তলে লামানি নুয়ারিয়া সৌঅইলে দিনহান গুজুরের, দৌ জিলকার। তার নিংসার ধুমা গটা বুলের, তা বানাপার শৌ উতারে নিংসিং অইয়া জুরি জুরি কাদের। দৌরাজার নিংসার ধুমা উতাই মেঘালা, আহির পানি উতাই বরণ, বিষ্ণু বিষ্ণু। শঙ্খলেইমাই য়ারিহান লমকরিয়া নাতি নাতলরে চেইল। ইমাশৌ বাবাশৌ একেবারে মন্ত্রমুগ্ধ। আহি থম চিকচিক। নুঙেইহানে বাবাশৌর মনহান কেতুগেইল পারা। গজর অঠগলো গুরিয়া থর বাগা দাতগি চানাপ্পা নিকুলেসে থাঙৌ খিয়াল নেই। তা ববাকর উরহানাত চিতগো অইয়া ঙায়া দিনহানাদে চেইল। তেরার হাদিতৌ তাউ লুকালুকি খেলানি অকরল। ইমাশৌ ববাকর জাঙহানাত ঙায়া দিনহানাদে চেইল। ঙাহাক ডাক ডাক করেসে জোনাকহানাদে চেইতে চেইতে তেই ববাকরে আংকরল, "বুড়িমা, জোনাকহানাত কালা কালা করে দেহিয়ার উতাতে কিতা থাং?" হবইতে কলঙ্ক বুলেসিল। উতাতে নিয়াম সেং আরোপি বস্তু এনা। ইমাশৌ নিয়াম হারৌ অইল। কিতা? কিতা থাং? উতাতে নামরিল হজকর গাছ এনা। নামরিল হজকর গাছ। উতাতে কিসাদে উপেইত উঠিলতা? জোনাকেতে অক্সিজেনৌ নেই, পানিয়ৌ নেই গদে। উহান আরাক দীঘল য়ারি আহান না, হাইদে আরাক দিন দিতৌ। না, না, আজি দেনে বুড়িমা, দেনে, আজি অজাইতে উতারে জোনাকর কলঙ্ক বুলল গদে। উবাই গম নেই, বিষ্ণু, বিষ্ণু। অজার বিজ্ঞানর য়ারি উতাত্ত বুড়িমার য়ারি উতাই নিয়াম নুঙেই, বাবায়ৌ মাতল। শঙ্খলেইমা হারৌ অইলে। শৌগিয়ে য়ারিহান দেনার কা বারো গেন্টেইলা। জোনাকহানাদে কুপ করে চেইতে চেইতে আত জুর করিয়া হমাহান দিয়া মুরগো মাঠিয়া তেই নামরিল হজকর য়ারিহান অকরল। এসাদে সাদেতেই অলক গলকির গর আগই নামরিল হজকর গাছর আঠি উতা কিসাদে করে থাং পা বেলাসিতা। বরিষার পইলা বরণ পড়লে রুইবাংতা বুলিয়া কুলা আহানাত উঠানর আগাত রৈদহানাত সরা দেসিতা। ঔ গরর বাগ্যপাড়া কালা মেকুরগই আহির পট না বেলিয়া উতার আহিয়া বইয়া আসে। সুপ কাদাত্ত না সেচের। ভয়ঙ্কর কুকুরুগরে দৌয়ে পেয়া ডর পেইতারা। সরালেলে দিনহানাত তানিক্কা আটের পথগদে যিতেগা গজেত্ত আঠি উতা দেহিয়া চিনে বেলল। ও বাই, পরলেইহান অইল হে। তা বাকি দৌ উতারে ডাহিয়া মাতল, চেই চেই, অলক গলকির উঠানে নামরিল হজকর আঠি। চেই, টেইপাং মানুর গরে নামরিল হজকর গাছ উঠলেতে আর উপায় থাইলতা? ঔতার পাতাহান খেইলেই টেইপাং মানুও দৌর সাদানে অমর অইতাই, চিরযৌবনলো থাইতাই, বিপর্যয় আহান অইতই। না না, কোনো মতে টেইপাং মানুয়ে নামরিল হজক পানা নার। কিহানতে করানি? হাবিয়ে পরামর্শ করিয়া বেলি রাজারে মাতলা, পারিল মাহি রৈদহান সার করানিরকা। ভয়ঙ্কর কুকুরুগো রৈদহানে সেচিয়া গেলেগা আঠি উতা আনে পারবাংতা বুলিয়া। রৈদহান সার অনিয়ে কুকুরুগো কুলা আহানর আরাকৌ কাদা দিয়া টপ করে কান্নানি বেলিয়া বটিয়া থাইল। নাইলকো বুলিয়া বৌরাজারে দিয়াপেঠিলা। বৌরাজায় বৌবুলুনি আগলো আকখাটনে নামরিল হজকর আঠি উতা উড়েয়া নিয়া জুনাকহানাত থ দিলগা। বৌবুলুনিগত কুকুরুও ফরদিয়া হাকহানাত কাপড়িলগা। আর লামানি নুয়ারিয়া হাকহানাত ফরদে ফরদে থাইল। সৌ অনিহানে হাদি হাদি কুকুরু ঔগই বেলিহান আকফির, জুনাকহান আকফির গিলের বারো এরাদের। বেলিহান গিলের ঔবাকা বেলির গরন, বারো জুনাকহান গিলের ঔবাকা জুনাকর গরন দরেরতা। গ্রহণ আর কি, গরন, আমার মানুয়ে গরন বুলতারা। জুনাকহানাত আঠি উতাত্ত ফামে ফামে উঠিল নামরিল হজকর গাছ। কালাক কালাক করে দেহিয়ার উতা ঔ গাছর ছেয়া। হারপেইলাই নাই? ঔ গাছর পাতাহান খেইলে আর মরানি নেই, বুড়া অনি নেই, বিষ্ণু বিষ্ণু। ইয়ারিহান লমকরিয়া শঙ্খলেইমাই খৌরাং আহানলো একইন অইয়া জুনাকহানাদে চেয়া থাইলি। মরণর চিন্তা নেই, বুড়া অনির চিন্তা নেই। বাবাসৌয়ে মেঘালার হাদিত কুপ করে চেইতে চেইতে জুনাক বেলি গিলে পারের ভয়ঙ্কর কালা কুকুরুও দেহিয়া আহিথম চিপেইল। তা বনকরে ফিসফিস করিয়া মাতল, "ইমা, ইসে হেবানিয়া ঔরে কুনু আছে না চেই।" বনকে মুকসিহান দিয়া তেই ঠিক পেরি জুনাকহানাদে চেয়া থাইলি। "কইতে ইমাসৌ, বাবাসৌ, টিভিগত ভারতর রকেটগো কিসাদে হঙকরতারা দেহেইতারা, না দেখলাই, চালাক করে আহো।" গৌরীয়ে সৌগিরে ডাকল। সৌগি টিভিগো দিশা করিয়া দাপলিলা। শঙ্খলেইমা পেইরাক বারা আকখুলিগ অইলি। এ টিভিগই তেইর শত্রুগো। নাতি নাতলরে তেইরাংত খেইকরে দেছে চেইখালগো। জুনাকহানাদে কতপর চেইতে চেইতে তেই মনশিক্ষাহান অকরল। সালো মন পাহিয়া গরদুয়ার বেলেয়া। নামরিল হজকর বাটন। খুলাকপা লকির গরগিত্ত সরাত রায়কার রাতি আপাবপা ডাহিয়া দেউটি আগলো গরমুহা আহিতে শঙ্খলেইমাই মদনচানরে পেইল। মদনচানৌ সৌগিরে বাগা দেনারকা ইমে তার গরগ দিশা করিয়া আহেরতা। শঙ্খলেইমা আকখুলিগই যেরিগাহান দেহিয়া মদনচান সাইকেলহানাত্ত লামিল। আবক, মরার গরেত্ত না কিতা? হায়। মদনচান সাইকেলহান ঠেলা ঠেলা আটিয়া লগ ধরল। তি সাইকেলহান যারগা মানু, যাগানে, কিয়া লগ ধরলেতা? মি নাউ ডরাউরিয়ে, এগো বাবাই মন্ত্রলো সেংকরে দেছে গারিগো, দৌ দুকে কাবু করানি পারবাগো নাগই। নাগই আবক, কথাহান আংকরিং করে। কি কথাহান? কালি বাবাসৌয়ে, ইমাসৌয়ে মাতলাতা জুনাকহানাত নামরিল হজকর গাছ আছে উনি। ঔতার পাতাহান খেইলেই মানু বুড়া নাইয়া অমর অইয়া থাইতারা উনি, হায়হান? হায়হান নাইয়াতে, তিতে কুরাং ঠাসা করতেইতা। যাগা। আবক, না সৌ অই। হুনেছতগো, জুনাকে নুয়া লাম আহান পড়তারাগা। উপেইত মানু নেই হানতে রকেটলো ফাম ফামেত্ত মানু জুনাকে নিতারাগা। জুনাকে রকেটলো মানু যিতারাগা পৌহানতে শঙ্খলেইমাই হুনেছেগো। মদনচানে না হানতে না মাতের। তেই কিত্তাও না মাতিয়া ইমে হুনিয়া থাইলি। খেতিবাড়িতে অকরেছি, কিন্তু রুয়াউলিতে নেই। লন্ডন, আমেরিকাতে এবাকা রুয়াউলিতে আছি থাং? উহানে আমার ভারতর গাঙে গাঙেত্ত রুয়াউলি বিসারা বিসারা রকেটলো জুনাকে নিয়া যিতারাগা নাই। মদনচানরে ঠাসা করতো না না করতো করে শঙ্খলেইমাই তারে চেইল। আবকতে হাকতাক আহানাত গাঙ এহানর হাবিত্ত হবা রুয়াউলি আসিলে বুলিয়া আবকর বহকে মানে শেফালিকাই মাতলতা। শেফালিকাতে মোর গাঙরগো নাই, আহিল দেহেছেগো নাই, উহানে মাতেছেতা, লক্ষ্মীগুলি। হানতে এবাকাতে কুরাং বুরুয়ানি পারতেইতা। পারলেইস তা, কিগো, মোরে না চিনেছত, এবাকাউ লপুগত মোর তুলো ফাংনা দিয়া রুয়াত লামিয়া চাকাতা, আকখাটনে বিকিয়ারা না লমকরলে মি বাপকর জিলক নাগই, হারপেইলে? আবক গেলেগাতে আমারতা লাভ আহানরতা। নামরিল হজক তারতাই চিনানি পারতাই থাং? আবকেতে পারতেই। কিয়া নুয়ারতৌতা, দোয়া লাগা আছে না, হাবিত্ত তঙালতা। পারিয়া দ্বি তিন পাতা আকতা আনানি পারলেতে আবকও বারো পুরিজেলাগ অইয়া অমর অইয়া থাইলে, মি বারো শেফালিকাও চিরযৌবনলো তিতে এতা কিতা ঠাসা না করর গো, আজিতে কিয়া? না মরেলো রস করর তাও? আবক, বুড়া অনি বারো মরানি কুংগই মুনিতারাগো। ঠাসা করিং না করিং, খেয়া হুত্তুমেউ ফল পেইলে কিহান ক্ষতি? বনাজিতে ইয়াকরুরি, এরে মাহি মন্ত্র এ না করুরি দে নাই। শঙ্খলেইমা জুম মারলি। তেইর পিঙালা আহিত হমে রংচাঙর আরাক হপনাহান হঙানির গইগ লাগিল। তেইর মেইথংহান ঙাল অইল। হুত্তুমেউ জুনাকে গিয়া নামরিল হজক আনানি পারলেগাতে। মদনচানে রেং করে তেইরে চেয়া হারপেইল, রস আহান লাগিল। তা লুকেয়া মুকসি আহান দিল। ফঙেদে মেইথংহানাত ডাঙর চিন্তা আহান ইয়াল করিয়া তা তেইরে মাতল, আবক, বেরা আহানতে আসে। কিতা? শঙ্খলেইমা উঙইলি। সিবেই উতা রকেটগত্ত জুনাকহানাত লামতে বারো রকেটগত কাইতে আস্তা গারিগো তন্ন তন্ন করে হত করতারা উনি। তানুর আহিত ধুল দিয়া জুনাকর কোনো বারা আহান আনানি অসম্ভব। উবাইও, সের করে তিন চারি পাতা ইয়াহানর তলে লুকেয়া আনতউ থাং, তানু হারপানির মুরাদ নেই। জানা হে জিংগা নে। শঙ্খলেইমা জুনাকে জানিহান লেপইলি এহান দেহিয়া মদনচানে মাতল, হাইদে আবক, মি রকেটআলা উতার লগে টটরেয়া চেইং, কিন্তু পিছেদে বার আমারে পাহুরবে। উবাই, উহান তুই কিসাদে? বার আরাক কথাহান, গাঙর আরাক জীব পোকাগই না হুনকা, মিহে বার আবকহে। বিজ্ঞানর মাস্টারগই আজিকালি নামরিল হজক বিসারার বুললে মিউ লাজ পাউরি নাই আবক। চুমসে, চুমসে। হে সত্য, সত্য, মোর থতাহান পচক। শঙ্খলেইমা জুনাকে জানা লেপইলি। না, তেইতা জানাই লাগের। জুনাকেত্ত নামরিল হজক আনিয়া তেইতা প্রমাণ করানি লাগের। আগেকার বুজন গিরি গিথানিয়ে মাতিয়া গেসিগা য়ারি এতা মিছাতা নাগই। বুজনর কথা মাটিত না পড়ের। বিজ্ঞানআলা উতারে তেই আকখুরুম তো জব্দ করতই। নামরিল হজক খেয়া মরণহান জয় করিয়া বারো পুরিজেলাগ ইয়া তেই তানুরে কুমেই আহান দেহেইতই। ডেইনাগাছে, বাসেই, আকখুরুমে হারপেইতাই। মদনচান এগদে বারাকাতিরা অইলে মাইতে, হুদ্দা জিরানিয়াতে কিয়া, আস্তা লইয়াগো হাবি আকসাটে আত করানি ইয়াকরতইগো। নিত্যিকার সাদানে আজিও মাংকলে বহিয়া শঙ্খলেইমাই জুনাকহানাদে চেয়া চেয়া খালকরল। আজিকার জুনাক এহান খানি তঙাল অসে পারা। আর আর দিনেত্ত ঙালহান থই অসে পারা। গাছ উতাও টাংখেই সেং অসে পারা। জুনাকহান কাদাত আহের সাত। তেই জুনাকে ফৌয়াই সুরাকহান পেইলে ইমে উপেইতেই নামরিল হজকর পাতা কতহান খা বেলতই। মাতে পারিলা নসে দা, লুকেয়া আনতে সিবেইয়ে ধরে বেললেতে আর তেইও না পেইতই। কিতা পারা কত পাতা আনে পারলে তেই কারে কারে দিতইগো? মদনচান বারো শেফালিকারেতে দেনাই লাগতই। কার্তিকসেনা বারো তারালেইমারেও দিতই। ইমাসৌ, বাবাসৌ, মণিগরেও। বহক গৌরীরেতে মরলেউ না। হুনাগো পারা পুতক এগদে তেইরাংত কাড়ে লইলগো। গাঙর মানুতে পিছেকার কথা। নিজর বহকগই মাহি মন্ত্র দু দু কিতা না করিরি। তেইর হপনর বারর জরিগো বিয়া কাম চান চাও না করিরি। গৃহশত্রু বিভীষণ। সাতথান হবা বুলিয়া নাপালহানে মাটিহান না দেহুরিতা ডেইনি। নামরিল হজক খেয়া বারো পুরিজেলাগ ইলেহে দেখতেই নাই, মিয়ৌ কিসাদে হবাগি দেইগো। ইনে মোরতা লাল ইল, মোরেও দেনে বুলিয়া জুনাকেত্ত আহানির পিছে বহকে তেইর জাঙে পড়িয়া মাগলে হুত্তুমেউ না দিয়া পারতইগো? নিজর আকখুলি বহকগো নাই। তেইহে ঠিক পেয়া খুসাপিত তিন পরল ফিরই দিয়া নেসেগাও। শঙ্খলেইমার যৌবন ফিরন। যৌবনর সম্ভোগ, ধন বিলাস লম করিয়া, হিংসা নিন্দা হাবি ত্যাগ করিয়া, বানপ্রস্থর মাংকলে সেঙয়া বাসেয়া বহেসেগো শঙ্খলেইমা। নামরিল হজক খেয়া অমর অনার বারো পুরিজেলাগো অনার হপনাহান গর্ভধারণ করানির লগে লগে তেইর দেহ মন তঙাল অইল। আকদিন বিয়ানে পহরিগত হিনিয়া লেহাউ জারির গুরিগত উবা অইলিগা। দলাতেরার পটা লেহাউ দুগো কানহানাত পিদল। তুলসী পুঙে দৌ হমাদিতে তেই বেহুর অইলি। নামসাগো পিদিয়া তুলসী পানি পিনাহান পাহুরিয়া শঙ্খলেইমা চিন্তাহানাত বিভোর অইলি। মদনচান এগই হুত্তুমেউ তেইরে জুনাকে জানার থৌরাং করতইগো? এগ এরে ঠাসা করিল মানু উদে নাগই। লমইতে নিজর কইনাগরে নি আকখুলি ঘরে চরে দিয়া বেঠা দের। শেফালিকাইতে দোয়ালা গাছ উতা চিনে পারতই থাং। শেফালিকারেও তেইর লগে নেনার প্রস্তাব তেই নিজে আগে দিলে কিমি অইব? না, শেফালিকাই তেইরে বেলিয়া আকখুলি অই না জিতইগা। তেইতে লেরিক লেইসু নিয়াম তামকরিরিগো। আমার রীতিনীতি এতাও ইয়াকরিরিগো। তেইরে নিয়াম নিংকরিরিগো। যেপেইত দেখলেও জাঙর ধুলি লইয়া একই নেয়া হমা দেরিগো। উতাও কিতা উলতাং? বেয়াপার মনে না। দিনে নানান চিন্তা সন্দেহ এতালো দরফর করিয়া সেন্দাত মদনচান তানুর ভিটাগত হমানির আগে গানটাহানাত শঙ্খলেইমাই তারে থেত করলো। মদনচান বাসাতা, কোনো পৌ কিতা? মদনচানে সাইকেলহানাত্ত লামিয়া মাতল, আবকর নাঙে দরখাস্ত আহান রকেটআলা উতারে দিলু, চেইক কিহান অর। মোরতা সিচ্ছিল দিলে থাং, শেফালিকারতাতে নাতলে। তেইতে গিয়া কিতা করতইগা? লেইপিরিকর গাছও চিনানি নুয়ারিরিগ, নামরিল হজকর গাছ চিনানি পারতই থাং? হেতেই না, মিতে লগে আছু নাই। তেইরও কমরগ না নিংকরিস, থাবাল মুক্তিয়ারর জিলক না, তোর সাদানে তেইও কলেজগ লমকরেছেগ। রুয়া দুয়াও হবা করে না জানে ওতে। ও তার কাতে মিয়া শুনায়। বালা আন পড়তে হুদ্দা রুয়ার জানলে অর থাং? তেইর নুংসি নারু হলে লাল লইয়া নুয়া রুয়াহান অকরবাং থাং, জুনাকর লামহান থরক থরক করে নিকরবো তাতে থইয়া। হাইদে, এবাকা মাতুরি মাহিতা আহের কালিতে দরখাস্তহানও দিতইগ নাই। এসাদে করে মদনচান বারো শঙ্খলিমার ফিসফিসিয়ারি চলতে থাইর। আহির রম কারিয়া বেলা বুললো জনগ এবাকা তেইর আহির মণিগ অইল। তা সেন্দাত আহানি আন্টি লইলে তেই গর মাঙ্গল করিয়া থাইরি। আকদিন মদনচানে বাগেইলগা, তানুর দরখাস্তহানি মঞ্জুর অছে। ঔদিনেত্ত জুনাকে জানার কা হাতে হাতে তেই ফুতি ফালি জুত করানি অকরল। যেগদে গেলেগাও মরণর ফুতি সইনেয়া নিলগাও গই, এ ফিরতে উতা জুনাকে জানার মশাহানাত সুপ না বরিল। পিদিয়া জিতইগা দলা ফিরইহান ছাড়া আর দলা ফিরই না লইল। নাপু রাঙালুরি আহান, তেনুয়ালাঙর মৈরাংফি আহান, খেলমাছির আঙেই আহান লইল। কইনা কালর খুচাপির তলফুতি বারো ইনাফিহানও আদ্যেকার জাপিগত্ত নিকালিয়া চেইল। তেইর যৌবনহান ঠিপ ঠিপ অইয়া আছে পারা। তেই ঠিপ বাগিয়া মাঠিয়া বারো ঠিপ করিয়া মশাহানাত বরেইল। বারো পুরিজেলাগ অইয়া এ ফিরইহান পিদিয়া, আঠুর তলে পরের চুলকাতা এরে দিয়া, কানহানিত লেহাউগি পিদিয়া, জুনাকহানাত তেই লামিয়া আহিতই উপিত, গাঙর মানুয়ে তেইরে চিনানি পারতাইগ, উঠানর আগত উবা অইতইগ উপিত, বহক গৌরিয়ে চিনানি পারতইগ, কুরাং পারতই দা। তেইর থতাদে মাছি হমেইতাইগ। পুতক কার্তিকসেনাইতে পারতই। তাতে তেইর এরে রূপ এহান খানিমানি কনাকে দেহেছেগ নাই। আকদিন লেরিক চানা লমকরিয়া, ইমাসৌ বাবাসৌ আর আর দিনর সাদানে ববাকর কাদাত য়ারি হুনানিত আহিলা। বুড়িমা, আজি নুয়া য়ারি আহান দেনে। শঙ্খলিমাই নাতি নাতলে মাতলে দিতু বুলিয়া তেই রচেইয়া থছে য়ারি আহান অকরল। এসাদে সাদে তেইঅলগ লগে নিঙল আগ, তেইর উপযুক্ত বর আগ বাছতে বাছতে নাপেয়া বিয়া নাইয়া বুড়া ইলেতা। খসখসা মেইথংহান সিংলেই সেং আদজাং। নিঙল উগর বাপক উগই খালকরিয়া পথ নাপেয়া সরালেলরে হমা দিয়া ডাকল। সরালেলে তার মানায় এগর ডাকহান হুনিয়া তার হুনার কেইরাকহান লামা দিল। কেইরাকহানাদে কায়া বাপক জিলক সরালেলর উপেইত ফইলাগা। তানু সরালেলরে হমা দিলা। বাপক উগই আতজোর করিয়া মাতল, হে দৌগিরক, আমি হাবির দৌগ, আমার হাব্বির দৌগ, জীব এতারে হংকরেছতগ, তানুর ভাগ্যহানিও ইকরেছতগ, মোর জিলক এগরেও হংকরেছতগ। তেইর ভাগ্যহানাত তেইর বর এগ কুংগ ইকরে দেছি, আমিতে বিচারেয়া না পেইলাং। উহান হারপানি মনেয়াত তেইরেল আহিলুতা। হে আপাং বাপকগ, তোর এপেইত, মোর এপেইত, আঙ্কর লেহা মিকুপ এহানাত, মোর তোর মা জুক আহান লালইল। গিয়া পেইতারাইগা তোর দারানালা উতাও তোমারে নাও চিনতাই। হাইদে, তোর জিলকর ঠৌরাং আহান করে দিং। সরালেলে উতা বুলিয়া নামরিল হজকর পাতা আহান জিলকরে দিল। গরে আলইয়া জিতেগা, গাটে হিনিয়া, এ পাতাহান খেইলে বারো পুরিজেলাগ ইতই। তোর কপালে আছে বরও আপ্পানে নিজে আহিতই। তানু সরালেলরে হমা দিয়া বারো কেইরাকহানাদে লামিয়া আহিলা। গাংহান হাবি তঙাল অছে। আটতারা মানুতা আকরেও তানু না চিনতারা। গর পানার আগে গাঠানাত হিনিয়া জিলকে নামরিল হজকর পাতা উহান খেইল। মিকুপহানাত তেই বারো পুরিজেলাগ ইলি। খলর বাগুয়াহানর সাদানে চামহান, বন্থরগির সাদানে আতহানি, গরপারৌ জুরার সাদানে ইয়াহানি, বেতগাছর সাদানে কাকালিহান। পরীগ পারা অইলি। জিলকরে চেয়া বাপকর হারৌর সীমা নেই। গাঙর মানুয়ে ঙাকইয়া চেইলা। এবাকার চিরির তার দারানালাই তারে পইলা না চিনলেও, নিঙল এগর বাপকর য়ারিহান হুনিয়া, বার বংশর পুরেলর বাহাতুপে, বাপক এগর নাংহান পেয়া গরে ঙককরিয়া বরিলা। লয়া লয়াত্ত গাবুরা পইতা, তেইরে বিয়া করানি মনেয়া আহানি অকরলা। বাপকে দাম তুলানি নুয়ারের, নিঙল উগই আগরেও ঠিক না পেইরি। আকদিনতে তেই গাঙর নিঙল উতার তুলো গাঠানাত হিনেইরিগাতা। সরালেলে দিনহানাত থায়া তা আটের পথগদে জিতেগা, গাঠানাত হিনেইরি পরীগ পারা নিঙল এগরে দেহিয়া ঙাক অইল। মোর তোর মাওয়ে মাটিত হবা নিঙল আছি তাকো। তার জারে নুয়ারল। হুনার কেইরাকহান গাঠানর পারগত লাগিলগা। সরালেল কেইরাকহানাদে লামিল। নিঙল হাবিয়ে হমা দিলা। তা পরীগ পারা নিঙল উগরে আংকরল, কতি হবা অছততা হে কিথানক, তি কিসাদেগ? তোর নাং কি নাং? হে প্রভু, মোরে না চিনর থাং? নামরিল হজকর পাতা দেছিলাং নিঙলগ মি, মোর নাং মাদই। ও, তোর বাবারে ডাক দে, মি তোরে বিয়া করানি মনাউরি। বুড়িমা, মাদই সরালেলর য়ারি এহানতে আগেদৌ দেছিলেগ। পাহুরলেতা? বাবাসৌয়ে মাতল। ঔহানতে আজিকারে তা নেই উসিল। বুড়িমা তিন বানিয়া দেউরি হেন পাউরি। ইমাসৌয়ে মাতলো, আজিকার ইয়ারিহান নুঙি নাসে। বাবাসৌ উঠিয়া গিয়া টিভিগর মুঙে বহিলগা। ইমাসৌ উপেত্ত গেলিগা। শঙ্খলেইমাই খলকে আহানি অকরল। সৌগি জানিয়ে তেই হারৌহে অইলি। আজি তেই আকখুলিগ অইয়া থানিয়ে তেই মনিরি। স্বয়ং সরালেল গিরকে পেয়া তেইর রূপহান দেহিয়া মাতে পারিলা নসে তা। জুনাকেত্ত আলয়া আইতে পথগত সরালেলর উনাউনি অইতেও পারে। মাদই সরালেলর ইয়ারিহানর বাকি পর্বহানলো তেই আকখুলি অই মাংকলে বিভোর অইলি। সাইকোলজিক্যাল ইয়ারিহান না। রাতি ফামহানাত গায়া শঙ্খলেইমা অলাঙাহানাত গড়াগড়ি দেনি অকরল। তেইরতাও ইমেও ঘুমহান পাতলগ। আজিতে সানাপা আহিগি জিপানির নাঙ নেই। তেই ঔলি জৌলি খালকরানি অকরল। তেইতে বারো পুরিজেলা অইতই সুম, বুড়াগতে আর নেই নাই। তারেতে আর আলথক করানি না পারতই থাং। থাইলইস তা, তারেও সইনি বাসেই। তেই বারো পুরিজেলাগ অইলে নুয়া করে কারে বানা পেইতই ও? না, বিয়াতে আর না, তেই আর সৌর মালকগ নাইতই। মালক অইয়া কিহানতে কানা অইল? 10 মাহা 10 দিন গর্ভত থইয়া রকত পানি করিয়া জরম দিল, বুকগত কল করিয়া নিজরে হুদালা করিয়া ডাঙর করল। ফরহানি কানির পিছেদে হাবি পাহুরলা। তেইর মরণহান বাসেয়া থাইলা। না, তেই আর বিয়া না করতই। সরালেলরে পেয়াও না। কারি ফাবার ইয়ারিহান ওয়াকখান না। গাঙহান বেলেয়া তেই কুরাঙও না জিতইগা। নুয়া যৌবনহানলো মেনকা রম্ভা ইয়া তেই জিরানিয়া তেই পালয়া থাইতই। তেই বারো পুরিজেলাগ অইলে এ গাঙর গাবুরা পুয়ে তা সৈনেই তেইর পিঠিত লগ ধরতাইগো। তেই কারে কারেতে বাসতই, দলামানু, হুনাসৌ, ধনঞ্জয়, না সমররে? ঘুম নেই রাতি নঙই 60 বছর কিতা আগে বারো ফৌইলিগা শঙ্খলেইমা। হৌদিন দিনর সলবাটা বাসানির পাগলা বৌহানে বারো চৌরিয়া করল তেইর মনহান। তেই ফৌইলিগা ফাগুয়ার আফির ঘসানির সলে সেনাতলে পইলা তেইরে সকসিল দিনে। রাসর গোপীগ করে তেইরে হাজা দিতে বলদেবে হুচিগ আতহানাত থইয়াও বিসারেয়া নাপেয়া ঠিল করেসিল দিনে। কৃষ্ণজন্মর সিংনাত উল্টেসিল নৌগর তলেত্ত হরিকুমার ইয়ামুঙে তেইরে কল করিয়া গাঠহানর পারগত থসিলগা দিনে। তামফাত সেনার তুলো বিয়ার পিছেকার রাতি ফাম তিলনির দিনে। শঙ্খলেইমার জুনাক যাত্রা। আকদিন মদনচানে হই হই করিয়া শঙ্খলেইমারে পহরি পারগর লেহাউ জারির তলে ডাহিয়া হাতে করে বাগেইল, আবো, রকেটগ আজি সেন্দাত এরে দিতই। আমার পিঠির হৌ গোচারাহানর কাদার টেঙারা উগত রাতি নুঙে থইতইয়া। শঙ্খলেইমা আহিত হম চকচক করল। তেই রাস্তা গাড়িগত দৌজিল কিল পারা। আবক, মোরতা আজিতে কামগো মাহি, তেও জিতইগা গো নাই তোর লগে। আবক, জানাহান অইলে সময়ত অইসগা, নাইলে বেলেয়া জিতাইগা, পারতেই তাও? শঙ্খলেইমাই মুরগ লড়েইল সিচ্ছিল, হারৌহানে তেই মাত মাঙইলি। আজিতে ছুটির দিন আর নাই, সৌ বাগাদে নাত সেন্দাত নাহিতো আরো এবাকা পৌহান দিলুতা। যেসাদে হই হই করিয়া আহেসিল, ঔসাদে হই হই করিয়া মদনচান সাইকেলহানাত চড়িয়া বেলেয়া গেলগা। কতহান গিয়া সড়কগর বাউখানাত আসে গকুল জারির পিঠিত লুকেয়া দূরেইত্ত বুড়ি এগই কিহান করেরিতা চেয়া থাইল। শঙ্খলেইমাই আজি পানিহানাত ঢবং ঢবং দিয়া হারৌ অইয়া পরাহান হিনেইল। মাদইও এসাদে হিনা থাইব। তিঙা গারিগলো লেহাউ জারিত্ত লেহাউ কতগো সিরিয়া খরি খরি দাফানলো ঘরেদে গেলিগা। চলনহান চিতে 80 বছর নাগই, যেমন 20 বছরর পুরিজেলাগো হে। বেলি হমানির পরহান তেই অস্থির অইয়া বাসেয়া থাইলি। আজিকার বেলিহান হমিঙগা না বুলের। পিঠির টেঙারা জারর খংনাং জারে শেকপিগর সাদানে ইয়ালই আহে থাইল পাউরি। সেন্দাত তারালেইমা আরার দিনর সাদানে আহিলি। মালকরে হজকারে দিল। আজিতে শঙ্খলেইমা ইয়ারি পরিয়ার ডিগল না করল। আহান দুহান কথা টটরেয়া তারালেইমা বেলেয়া গেলিগা। হপনর বারহানর ঔনা তেইর জুনাকে জানার ইয়ারিহানও জিলকরে না বাগেইল। মদনচানরে তেই জবান দেসেগো। টিভিগত পৌ করানির লগে লগে তেইও বদাগর কাদাত বইয়া পৌ হুনানি অকরল। রকেটগো আজি জুনাকহান তাল করিয়া এরে দেনার পৌ তেই নিজর কানহানলো হুল্ল। ধুমা নিকালিয়া এরে দিল ঔহান তেই নিজর আহিগলো টিভির পর্দাহানাত দেখল। বাবাসৌ ইমাসৌ আতর তালি দিলা। শঙ্খলেইমাও হারৌ অইলি। তেইও মাটিহান এরে দিয়া হাকহানাত ফর দিল। নিত্যিকার সাদানে মাংকলে জুনাকহান চেয়া বারো বহিলিগা। আজিতে আর মন শিক্ষা নাতল। আরো বহ করে চালাক করে ভাতে হমানির কা থৌকরানি অকরল। রাতিহান ডিল অইল, টিভিগর মুঙে থাইলে চলতই তা, ভাতে হমাগা। আজিতে বক এহান লাগেসে তা উপায় নেই। শের করে ভাত খইর অলপা আহান করবে তা না কিতা? বেইনং কতগই, কারল কতগই, ভাজি আহান করলে লমইল। কইতে কইতে দে, মি হৌ আনি হংকরে দিং। বাবাশৌ বারো ইমাশৌ বাবাকর কাদাত য়ারি হুনানিত আহিলা। তানু য়ারি আহান দেনার কা বাবাকরে ঘেন্টানি অকরলা। শঙ্খলেইমারতা আজি য়ারি দিল সময় নেই। তেই নিজে আরাক য়ারি আহানলো গঞ্চাল অসে। তানুরে মাঠিয়া তেই মাতলো, আজিতে য়ারি নেই নাই, তুমার ওজাগও নাহিল। আজিতে তারতা ছুটি নাই, মরেও দিন আহান ছুটি দেইবে নাই। তুমি ঙাল্লো ভাত পানি খেয়া ঘুমজেইগা। মিউ কতদিন পিছেদে হবা নুঙেই য়ারি আহান দিতৌ হুনতারাই, যে নুঙেই আহান। কিহান দাং, কিহান, আজিতে নে বুড়িমা? আজিতে মিউ য়ারিহান হার না পাসু। অতাইলে বুড়িমা কালি দিস। না কালি না অই, তেই জুনাকে কয়দিন থাইতইগা ও। লেপ করে নুয়ারিয়া তেই মাতলা, হাই দে, কতদিন পিছেদে। শৌগি বাবাকরে এরে দিয়া বারো বাপকর কাদাত টিভিগর মুঙে বহিলাগা। শঙ্খলেইমা তানুরে চেয়া মুকসি আহান দিল। তেই জুনাকেত্ত আলয়া আহিলে শৌগিয়ে তেইরে কি নিংকোয়ালো ডাকতাইগো। রাতি ভাত পানি খেয়া হাবি ফামে হমেইলাগা। বাবাশৌ ইমাশৌতে পড়তে পড়তে ঘুমজিলা, হে বাউরে। কার্তিকসেনা বারো গৌরী তানুর কুঠাগত ফিসফিস করিয়া য়ারি দিয়া থাইলা। এ কুম্বাকা ঘুমজিতাইগা থাং। তেই ফুতি ফালির মচাহান হিয়রগদে লুকেয়া ঙায়া থাইলি। হাদে হাদিত ফামহানাত বহিরি বারো ঙাইরি। এবুজো না ঘুমজেসি। বেড়া আহান হে লাগিল। সময়হানে বিত্তা অয়া অনির লগে লগে তেই ধরফর করানি অকরল। অইতে অইতে হাবি ইম্পানি অইলা। শঙ্খলেইমা উঠিয়া ফামহানাত বহিলি। কানহানি হিঙারেয়া হুনল, কার্তিকসেনা গোয়ারা চেলসে। গৌরী তুমিল অসে, না, চানাপ্পা ঘুমজিলা। ফামহানাত বয়া বয়া কাপক পারা নোয়া আঙালুরি ইনাফি পিদিয়া তেই তাপ্পো লামলি। ফুতির মচাহান হিয়রগত্ত আসুল দিয়া, মনে মনে বারনর দৌ বারো সেনামাহি কুনগ হমা দিয়া, ঘুমজেসে ফামহান উঠ, উঠ, উঠ বুলিয়া তিন খুরুম উঠেয়া দুয়ারহান মুকেয়া নিকললি। বেরহানাত ঙায়া আসে লাঠি উগো লইল। 80 বছর লালইলেও এবুজো লাঠিগ ধরিয়া নাটিরিগো। অইলেও আজি লইল তা, মাতে পারিল আহান অসে তা, রাতি উতি পথে কুকুর মেকুর। তেই সরফামহান চেয়া বিঙেদে কাকেইহান লয়া মাংকলেত্ত উঠানে মচাহান ধরিয়া লামলি। পূর্ণিমার জুনাকহান ডাক ডাক করেসে। শঙ্খলেইমা মিঙালর ইয়মহানাত হাং কয়া চারিবারা আকফির চেইল। গরর কুকুরগো টঙ্গিগত্ত আকফালে তেইর মুঙহানাত উবা অয়া রহানি অকরল। তেই দাঁত কামারিয়া লাঠিগোলো আঙিল। কুকুরগো দূরেই দাবদিয়া গিয়া খাঙয়া উবা অইল। তেইরে চিনিয়া লেজগো লড়িয়া তুমিল অইল। শঙ্খলেইমা তুলসীপুঙগ হমা দিয়া উগর তিঙারা মাটিলো নামসাগো পিদিয়া উর উর গান্টাহান লালয়া তিনজুড়া পথগো পেইলগা। কুকুরগো ইম্পানি অয়া লগ ধরল। তেই লাঠিগলো বারো আঙেইল। শুভ কামাহানাত যিতেগা এতা মায়ার বেড়া গাঁথুনি না। জিয়া জিপুতরাংত এগোই হে তেইর মায়াহান জিঙেসে। অতাও কুকুরগোই দূরেই দূরেই অয়া তেইর লগ ধরল। মদন গাছির গান্টাহান পেইতেগা তেই চানাপ্পা ফোফইল। মেত্তমকা জিরেইল। গান্টাহান মুকেয়া তেই তানুর চুরিতলগত উবা অইলি। কুকুরগো গান্টাহানাত উবা অয়া থাইল। মদন গাছির কুকুরগোই বেরু কুকুর এগো দেহিয়া আমারাক দিয়া রহানি অকরল। শঙ্খলেইমাই নারগো চিপিয়া ডাহানি অকরল, "মদনচান, ও মদনচান, শেফালিকা, ও শেফালিকা।" রাতি নুঙেইত কুকুর উতার রহনে বারো তেইর ডাকহানে মদনচান বারো শেফালিকা হজাক অইলা। "হা, শঙ্খলেইমা আবক না কিতা?" শেফালিকায় মদনচানরে মাতল। মদনচানে কিত্তাও না মাতিয়া তেইরে চেয়া মুরগ লড়িল। মি বারে বারে মাতলু, সরলা বুড়ি অরে এসাদে নালাং করি, থক নেই, পাপ বইতেই, এবাকাতে। মিতে হারপাসু দাং, এ নঙেই নংতলে এমাটিক দূরেই ফামে আনপেয়া আটিয়া আহিতই এহান। তি দৌদুক মাহি মন্ত্র না করর, ঠিক আসে। তোর বিজ্ঞান উহানলো থাকে নে। হুদালা বিজ্ঞানলো সমাজ আহান না চলের, লোকবিশ্বাসও জাত আহানর মূল্যবান সম্পদে না। মদনচান মুরগ নঙিয়া তেইরে পিলিক করে চেইল। তিতে অণু পরমাণুর বিজ্ঞানলো তামকরেসতগ নাই, মোর দেখি সমাজ বিজ্ঞানলো তামকরলে হারপেইলেই এতার মূল্য কিতা। সমাজ আহান মানুলো হঙরতা, পরমাণুলো নাগই। মদনচানরে য়ৌকরে পড়থেয়া শেফালিকায় মাতল, এবাকাতে যাগা, বুড়ি অরে কিসাদে বুজারগাতা বুজাগা। মদনচান মুরগ নঙিয়া থাইল। তা অনুতাপ আহানাত ডহানি অকরল। শেফালিকারে তা হেইচা করল। মোরতা লালইল, মি মাতি, মাতুরি উতা হায়তা, মি কিসাদে আবকর মুঙে উবা অইতুগাতা, যাগানে, তি খানি বুজাগানে। তেইরে নাচিনিয়া টটর তারা সাদ বুলিয়া এফির নারগ নিকালিয়া শঙ্খলেইমাই মাতল, "মদনচান, মিয়েনা, মি।" সদাই মুর ঠিক দিয়া থার মদনচানে আজি মুর নঙাসে ঔহান কুপ করে কতপর চেয়া শেফালিকা উঠলি। দুয়ারহান আঙকরিয়া তেই নিকুললি। "ও ভাই ও, শেফালিকা, তিতে বুজো না সালোসত্তা? রকেটগতে ফৌনির পরহান অইল। ডিল অইলে বেলিয়া যিতইয়া, সালোয়া, চালাক কর।" শঙ্খলেইমার মেইথঙেত্ত হারৌহান পাহিয়া পড়ের। লিকলিক করের কুমেইর ফুতিফালি পিদিয়া, নামসা পিদিয়া, ফুতির মচা আহান ধরিয়া জুনাকে সালসে শঙ্খলেইমারে দেহিয়া শেফালিকা আর হ নুয়ারল। গাঙ এহানর আর্য গুণবতী বুড়িগ, আমার আপাবাপার জ্ঞানর ভাণ্ডারগ, আজি তানুর চুরিতলে এসাদে। শেফালিকার গাল দিয়গিদে অরর আহির পানি পড়িল। চুরিতলগত্ত লামিয়া তেই কিত্তাউ নামাতিয়া শঙ্খলেইমার জাংহানি ধরিয়া হমা দিয়া পড়লি। "ও ভাই ও, শেফালিকা, কিতা করুরিতা? উঠ ইমা।" "আবক, তারে ক্ষমা করে দে, ক্ষমা করে দে।" তেই শঙ্খলেইমার জাংহানি আরাকৌ চেত করে ধরিয়া কাদানি অকরল। মদনচান তাপ্প করে ভিতরেত্ত মুরগ নঙিয়া নিকুলিয়া আহিল। তাউ শঙ্খলেইমার জাংহানি কলকরিয়া হমা দিয়া মাতল, "আবক, মিতে তোরাং পাপা কামান করলু, মোরে পারলে ক্ষমা করে দে।" শঙ্খলেইমা কুপ করে তানু দিয়গিরে চেয়া থাইলি। নুয়া হপন আহানলো ঙালসিল তেইর মেইথংহান বারো খসখস অইল। গারগর চামহান বারো ইয়াল অইল। পিঙালা আহিথম মাতনি জালাহানলো পুরপুরানি অকরল। "ও, ও, হারপেইলু।" শঙ্খলেইমার নারগ হকাগই ভিতরেত্ত ডিফা দিল। তেইর ইয়ালসে কানহানির লেহাউগি তাপ্প তাপ্প দুলানি অকরল। লাঠিগত বরহান দিয়া মাটিহানাদে চেয়া থাইলি। আতহানিলো তানুরে মাঠিয়া দিল। "উঠ, কিত্তাউ নেই। তুমি হারৌ ইয়া থাই।" তেই মেইথংহান তুলিয়া জুনাকহানাদে চেইল। পূর্ণিমার জুনাকহান ডাক ডাক করেসে। নামরিল হজকর গাছ উতা আজি টাংখেই সেঙইয়া নিকুলেসে। তেই আহিথম জিপেয়া হমা দিল। জিপা আহিথমেত্ত দি ফুটা তপ্তা আহির পানি মাটিত পড়িয়া মিকুপে হুকিল। তেই পিঠি বুলন দিল। এবাকা তেই কিসাদে মেইথংহানলো গরেদে আলইতইতা। তেইরে বিচারেয়া নিকুলে থাইবা পুতকর, বহকর বারো গাঙর মানুর মুঙে কিসাদে উবাইতইতা। ইমাসৌ বাবাসৌ হজাক অয়া থাইলে, উফ। তেই গরেদে কাকেইহান কাড়ল। হেইফেই নাইফেই দিয়া পড়তে শেফালিকাই তেইরে ধরল। মাটিত পড়িল লাঠিগ মদনচানে তুলে দিল। তানু তেইরে ধরে ধরে গানটাহান পেয়া আহিলা। শেফালিকা উবাইলি। মদনচান গর পেয়া থিল করে দেনারকা তেইরে ধরে ধরে আগুইল। "কিত্তাউ নেই, মি পারতৌ। কইতে লাঠিগতে।" লাঠিগত বরহান দিয়া তাপ্প তাপ্প গরমুহা কাকেই কাড়ল 80 বছরর শঙ্খলেইমা। পূর্ণিমার জুনাকর মিঙালেহান হাবির বড়িহানে তেই চানাপ্পা নঙেসে। গরর কুকুরগ তেইরে বেরি দিয়া বুলে বুলে লেজগ লড়া লড়া দাপ দিয়া দুরেই যারগা, উবা অর, বারো আলথক আহের, বারো দাপদে যারগা।